ہاں بلک، تو کجا آپ کنے؟ ما کوچگا رواں آپ کناں۔ کوچگا رے، دا آپ نزدیک نی، ہاں؟ نزدیکا مرا آپ نی۔ ما رواں کوچگا چدا۔ تکلیفے؟ آرتا تر کناں رواں، ما پدا تنسرے دکان تے آرتا پچاں۔ آپ مئے ہنچو دوریں۔ شپ بی، ہاں؟ ہاں۔ شمارا نوں آپ ضرورت ہے؟ آپ لوٹی شمارا؟ ہاں، یکی شمارا آپ، یکی شمارا آپ بورے بدن، شما دعا کنگی واسطہ۔ ہاں۔ یکی آپ بورے شمارا بدن، دعا کنگی واسطہ۔ شما تنگے آپ واسطہ سکا؟ ما آپا تکلیفاں۔ اچھا۔ زلیل ما آپا، مرا آپ نی۔ اچھا، شمارا آپ دے نے، شمارا آپ ضرورت ہے۔ ہاں، مرا آپ۔ شما ہر چی سرا آپ کاری؟ ما ہر سرا کارم، زہگانا دور رواں، سائیکل سرا کارم۔ اچھا۔ ما ہنچو پہ آپا زلیلاں گی رواں۔ ہاں، اللہ مالک، شما۔ مرا نی۔ آپ ملی بلک شمارا، انشاءاللہ۔ دعا فکن، انشاءاللہ ملی۔ دعا، اللہ ہی اللہ۔ واجہ ضرورت ہے۔ اچھا، تو بھی شمارا آپ بھی نہ مل لگا، ہاں؟ مرا آپ نی واجہ۔ شما دور رہے آپ کاری؟ اما 2 میل پشتا رواں۔ اچھا، 2 میل پشتا رہے۔ ہاں، سائیکلانی سرا، ہر سرا، بندوبرو کناں، برداشت کناں۔ اچھا، شمئے کرا نوں ہر ہا، شما آپ کارے؟ اما ہر ہا۔ چکا ہر ہا شمئے؟ اما ہر دو ہاں۔ دوئیں آپ کشاں شما، ہاں؟ آپ کشاں، زہگاں بل ہنگ سیکلاں سوار۔ اچھا، یہ تیگا لوگ والا نا آپ نہ مل لگائے، ہاں؟ آپ نین مرا، مجاری کناں، بڈا ہیں، گنڈوانا دستاں۔ شمارا وترا گنجاش نہیں، آپ طریقہ بھی بنائے نہیں؟ ہاں، گنج گنجاش۔ اچھا، شما یعنی کمزور ہے آپ، شما ہاں، گون شما گون ہے۔ کمزور، میں پاس کائیں، چپلیں درگاں، ہاں۔ واکنگاں۔ اللہ مالک۔ یہ شمارا آپ می ملی، شما دعا کنے، آپ دعا اللہ ہی۔ چلو ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔